Paki dee soni fuunu tuu fuu go kaa. A bedi de tyai den gwe a ini a wagi kaba. Okei, nöö a bunu. Unu tata kaba kaa? Eeye mama. Papa de a doose kaba yee, i sabi on langa ai wakiti u. Now pasa u dati kaba. Okei. Mama, tanta o kon anga u baka? Ee, di mii aki. Ma piki i taa hën seei o toona ko baka nö? U ku ën o toona ko baka. Yee ya? Okei, hopo ko boo go. Mama, opo a doo meke mi go luku efu u á feegete ná wan sani no. Fika a doo na ape yee, papa taki u á mu go na ape yee, yu á mu opo a doo. Andi ta pasa aki? Mama, san meke papa e sooto a doo ya? A á wani meke ná wan sama go a ini se. JJ, JJ. Ee i kë sabi nöö i musu hakisi i tata, yee. Waka, waka, waka hesi hesi. Isha. Fa i taki, mi lobi? Kon even. Yu anga den pikin, u kan bigin rei go. Unfa i ta ba du? Ja bi o rei sama ku u nö? Wan mati fu mi beli mi taki neti a doo a Saanan. Dus da mi o go a Zanderij fu mi go teke en. Ma piki mi, unfa i, Sondei, sa ko poi go di mi ku i nango aki? Me lobi sö e. Mi á wani meke en wakiti mi tumisi langa. Te mi rei go teke en, da mi o rei kon miti unu a Klaasi anda. I mu doo na ape op tijd gi a koyo fu a nicht fi i. Mi o kon, ná span, mi o kon. Me o ganjan i e, me lobi sö. Me lobi sö seei. I jei, me kaba lo' i soni di i kë du dë. Buta a hedi dë nöö fii dë. Me lo' soni ta du aki. Isha, mi lobi, mi o kon. Meke mi go du a sani ya even yee. Tidi, Chioma. Ya, papa. Mi o kon miti u anda yee, u mu fika so leki sikini. Dada, papa. Ei, Dal. Rij voorzichtig yee. Dada, papa. Isha, luku den pikin fu mi bun gi mi yee. Mi anga unu ná o miti moo. Mi lobi yu. Ki mi ete wan dei, mi e begi, ki mi ete wan dei. Ná wan sama e taki abaa a toli na ape. En mi nái kaba fusutan den sama ye. Fa Victor du dede plotseling so? Bika a á be siki, te anga now a sani e foondoo mi. Ma be mi hakisi. Sëmbë hën go kii ën a i wagi fëën dendu? A dofu i dofu? San i kon akisi mi ya? I be de na ape tok, di den be taki a dede dede den go si en a ini a wagi fi en na a highway anda. Ma i mujëë fëën bi taki taa an bi siki, an bi dë ku hën dë. Hën tu a bi rei go na ku i wagi fëën. Dus konda da mi o, andi seei kii Victor? Konda da mi andi kii Victor. San anga gadu a womi. Sama o sabi? Sama be e taki taki a go diingi a bobi fu wan nyan saba. Andi? A na mi yee a toli ya ye. A go diingi bobi. Kaba, kaba, kaba. Me ko aki u ko ta taki sëmbë soni e. Soni i kë mindi. San i e kai lolo taki gaan no? A na di soni u Victor u bi ko ta taki aki. An bi musu taki sö wan soni fëën. I seei bi sa' taki taa Victor bi dë wan gaan bisinisi womi. Na didibi a bi ta dini. Son toon sani fi i e foondoo mi ye. Victor be de wan bisinisiman, sowtu bisinisi i sabi taki a be e du? A be e du bisinisi, pe a bisinisi fi en de? Luku ala den ondoo ondoo osu san a bow a ini a foto. Anga ala den gaan osu san a bai a ganda ya. A be e bai soso wagi san abi a bouwjaar 2014 en a ná wan namo a abi. En a ini dii mun wan sama kan gudu so? Noiti. Mi de zeker taki a pasa a wet fu wan nyan saba. Ne a bobi uman kon teke a man siili. A dati pasa. Mi baala, mi e taigi i ye. Victor be e dini didibii. A be e nyan didibii nyanyan. Ne a á pai didibii paiman. Me ta biibi sö. Sumari yesi te gi en. Mi si kuma an ta du i sondi e. En uman taki a be abi wan kamba a ini en osu. Taa sama á be mag go a ini. A go bosi a bobi fu saba ye. En omen sama e du a sani de nownow. A de fi i luku mi so, ma mi sabi san e pasa. Fa a man kan go begi bai en kisi, da a dede ete. Da i nái si taki wan sani nái klop no? A fuu luku andi dë. Oo. Sö wë nöö. A now i e kon. Hei. Dee gaan sëmbë fuu noiti de bi ta du dee soni aki e. Mundu ta booko. Den dei ya, sani e pasa ye. Be u go a dendu anda go këë pena ku dee famii fëën. Kandë u sa buta wan piki möni da de a i bei soni. A go u e go gewoon na ape, fu u go sidon anga den pikinso ye kaa no. Mi yee taki a man seeka ala sani fu a beli fi en kaba. Enke a be sabi taki a o dede. Te u go na ape, u o go nyan sani san de fu nyan, en diingi san de na ape fu diingi. Meke u go ye, bika mi a diingi mi e go na ape fu diingi switi sani. Sondei, san i tanpu a doose ya? Oho. San meke a poort de sooto sooto? San switi so, saide meke i e lafu? Dus, i á yee? Yee san? I á yee taki bank lasi vergunning fi en no? San i e taki man, di i be komoto ya, esde u be de ya, so i wooko. San i wani taki? We di soni i kë piki da mi, ku i, u á wooko nounou, a sitaati u dë. Ma wakti, na së i bi dë sö, di soni aki i musu sabi ën, hii sëmbë sabi ën. Sonde. Ee David, ko boo go e, omu, ko boo go a opisi. Amanjan nöö wooko fuu bigi go ta suku baka. Hopo, ko boo go, omu, ko boo go. Ma, boo go. Dus David, o langa a bank fi i e sitaaki ete? Buti, sowtu bank sitaaki en yu e taki? We, a ná sitaaki a bank e sitaaki. Ma, a dati mi be o denki tu. Beina wan hii mun kaa mi si taki u de a osu ya. Un liba, Sonde? Ju ko dë aki ta konda. Tu liba u dë sanga wooko kaa. Buti, baala, u lasi a wooko ye. Den sama fu a bank investeer a moni verkeerd. Ne lanti kon, ne a puu a vergunning fu a bank. Dus fa i si u de ya, wooko u e suku. San? Dus disi a wan serieus sani ye. Dus al die tijd mi de ya so e denki taki un be sitaaki, ofu un teke verlof? Da san u o du now? Na a seefi sani u e akisi u seefi. Now mi, so wan gaangaan man, mi e mu bigin waka suku wooko baka a sitaati. Mi e stress kaba ye. Mi ta lasi go nöö e, man. Hii tu barki mi spen eside ta rei nango ta ko, ta suku wooko te anga now neks. Tei taksi, kumutu ala, ko aki, wooko nöö mi ta suku sö. Meke piki ye, a se bebe mi leni moni aki. Da fa a bank fi i taki a failliet so? San pasa anga den moni san den sama abi a bank ape? Den o pai den baka? We, mi jei taa di bank bi mbei wan plan da di soni dë. Ma bi dë a ganjan jeje u mi. Mi sa soni u bank u mi. Dee sëmbë dë bi a moni a di bank naandë u mi. Ma si kuma de o feni dee moni naandë möön e. Kandë dee gaan guduma, dee möön guduma, de sa feni wan soni baka. Taki, tapu a dei di den be tapu a bank tu, tapu a seefi dei de, a laste dei di u wooko na ape, wan klanti kon stort 200.000 US dollar. Eh? Eeye, 200.000 US dollar, mi baala. Den teke a moni fu a klanti, den á taigi en neks. 200.000 dollar. Mi seei bi sai dë o mi. I man stort i moni. Libisama abi degi ati ye. Nefo, efu mi be de a man ape, biibi mi, mi á be o fika den sama ape go so ye. Man, sö mare, i bank a failliet kaa. Ja o feni moni dë möön, de an o da i ën möön. Ei David, ofa? Buti, Sonde. San pasa? Tide mi go a bank pe u wooko anda. Ma a peesi á be opo. Andi seei mbei i go ala? Mi tyai solisitasi fu mi go tu, wooko ape tu. Kaba, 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 kaba ye. Mike, Mike, Mike. A bank pe i go suku wooko so neti ape, den tapu en. San? Ala den tu man ya, David anga Sonde, den lasi den wooko. A á kan, efi i e lei mofu o kisi faya ye. San na san i e kon taigi mi ya? Sonde. Sonde. Oh, i mujëë aki baka. Luku o lati a dë, hën i dë aki ta duumi eti. Andi da i wisiwasi aki? Andi da i problem? Mi jei, ko mi ko hakisi mi andi da mi problem. I wagi u mi, ja wasi ën da mi eti. Dee koosu mi dë tja go wasi, ja go tei de eti. Ën mi a kamian u go baka 10 miniti, ma musu dë aki möön. Ju da mi problem. Hën mbei i ko dë aki ta bai kai wolo sö, nöö mi o du de sö naandë da i eti. Tapa i buka fii naandë. Sonde, mi taa tapa i buka. Oo, këkë mi tjökö kini a goon da ju. Mi begi fii, wookoma Sonde. Wooko i ko, i ko wooko aki e. Sonde, mi ta si taa ja ta lesipeki mi a di wosu aki möön. Mama, i ken na? Mi na i futuboi e, hën mi kë fii fusutan. U di ma a wooko mbei mi ko ta heepi unu aki. Mi ta begi i, na si mi kuma wan piki mii. Sonde, a mi wosu i ta libi. Mi njanjan, hën i ta njan. Mi wata, hën i ta bebe. Hën tökuseei i a degi hati. U hopo i sitën fii naandë sö da mi a di mi wosu dendu. Mi ta si taa ja fusutan möön. Baika, ja musu ko dë aki ta landa mi, ja musu ko dë aki ta landa mi. Mi ko suku wooko a mi tio, na a ju di sa mi ko losutu. Ja musu si mi kuma wan saafu fii, a mi tio wosu mi dë. Andi da i soni aki? De sö a ko bia dë nöö. Te mi manu ko a wosu mi o konda dee wisiwasi mi aki. A o puu don dë. Sonde. Sonde. Andi i piki mi mujëë? Oom, i weki nö? Andi i piki mi mujëë? I ko dë aki ta taki i weki. Sö i bi ta fan ku di mujëë u mi ja? Oom, mi sa andi a konda da i e, ma ma lo' di fasi fa a ko dë ta fan ku mi a di mamate aki. Eh? Dus nöunöu i da wan mafia, dati mujëë si i a musu kule go a matu. Hën mbei i lasi i wooko. Oom, i so na le pasa kaba, bo wata ke mo, i wagi wë sö mi nango wasi. Na wasi ën. Make, mi ta begi i. Di i an bi ko aki, mi bi ta wasi di wagi mi seei. Ma i kë pëë ekteman. Di bumbuu wooko di u da i aki, hën i ta si kuma zomaar sondi. Dus mi si kuma me o sa hoi i aki möön. Go bai i eigi wosu. Oom, i kë piki mi taa i kë jaka mi ö, u di mi ku i mujëë kisi toobi. Ma ta sipa andi i kë taki. Go mbei möiti be i sölugu i seei. Nöö oto daka te i feni sö wan bumbuu wooko, nöö jo du ën bunu. Go a di wosu dendu. Tei dee lai fii, nöö i musu ko kumutu aki. Oom, na sipoti tan be ya. Mi da i baa mii. Ei, Sonde. Pe i e go so? Ee, unfa man. Mi si kuma i dë ku tasi, mi sa i nango sö. Ne i go a peesi, a yu mi kon luku. Mi i ko luku? A bunu. Enhen, i dë a i apartment eti ö? Biga mi si kuma mi o ko tuwë lai a ju ala, omi, ee a o dë wan probleem. I musu be meke wan grap. No, no. Mi ná a moni moo fu pai gi a apartment pe mi be de ape. Dus tide mamanten fika a peesi. Nöö andi jo du nöunöu? A i tata jo go libi? No, mi á poi daai go baka a mi dda osu bifo mi fende wan wooko. Mi be denki taki mi be kan kon libi anga i ya wantu dei. Libi ku mi, i ta bedoel aki ö? Eeye. Omi, wë faja dë a i kamian, omi. San i du? Di tio omi tö. A jaka mi, omi, a taa me musu ko nëën aki möön. Yu omu poti yu a sitaati? Fu san fu en, fu saide? Omi, fëën mujëë hedi. En plasi fu a situatie kon moo bun, a e kon moo ogii. Sonde, da san u o du now? Bo go a daa fota. Ei, san pasa? Hii dei kaba i sidon so. San e toobi i? Sabi omen yali kaba di mi slaag komoto a universiteit? Ala leisi te mi e go suku wan wooko, da mi ná abi ervaring. We mi weli kaba ye. Biibi mi man, te anga now mi e akisi mi dda moni ye. Nownow a mi mu gi en moni. Mi weli kaba anga a libi ya ye. Maiki, i sabi omen leisi mi e taigi i a sani ya. Ya mu e booko iseefi saka so ye. A ná yu wan de a ini a problem. Luku Sonde, luku mi. Wantu mun pasa u be abi wooko. Ma tide na a dei u ná abi wooko, ma u sidon ya e begi. Ee, ma unu dati unu be fende wooko wooko. Unu be sabi a switi libi fi e kisi moni ala mun. Noiti wan fortnight seefi mi kisi moni a ini mi libi. Dus fa unu de ya unu be bun moo mi ye. Te mi ta pakisei ën taa me a wooko tö man, nöö bijna hedi ta njan mi kaa. I sa andi ö, ee mi bi dë wan gudu womi nöunöu tö, di tio omi tö, ku di mujëë fëën de an bi o landa mi sö e. Ma mi ta tei de fu hogi. Ma anyway, a sani san mi sabi na wan dei, mi á sabi fa, ma wan dei mi o kon gudu. I yee mi? Ei, ma u e meke moiti tuu ye, ma a ná e go a fesi o. Ala a pikin moni di ye fende a sama, a hii dei a taxi u mu e pai anga en fu go anda fu go suku wooko so, fu go suku so. Un disa taxi sondi ö, bo booko u hedi ku di wooko sondi. Ma anga taxi i abi fu rei rei suku wooko. A kondee fu u ya bigi ye. Oo, mi boi. Fa a be go pe i go suku wooko anda? Ya fende a wooko? 3 wiki langa i gwe komoto ya o. Ala sama e taki den o bel mi baka. Wel, ná feele, mi boi, ya mu fii booko saka. Papa, 7 yali kaba di mi slaag ye. Wantu mati fu mi a manager den de kaba. Den e bai sani tyai go gi den gaansama. Taawan toow abi uman anga pikin. Mi dati mi e struggle ete. Wel, ya mu span, ya mu booko ede tumisi anga san den mati fi i e du. Oh, papa, ya mu koli mi o. Mi abi fu span. Omen sama e luku mi, da den e taki, ha, a zomaar a man de go a sikoo. Bika wooko seefi mi á poi fende. Ah, no, a ná so, mi boi. Ye si a sani taa fasi. We meke mi taigi i, yu na a moo koloku wan te anga now. A ini a dorpu fu u ya, yu na a fosi sama sa go a universiteit da slaag. Eh? Ala sama e taki dati den be sa wani abi wan boi enke i. I de gosontu, ye meke moiti, na a sani dati e meke mi fii bun. Papa, ma ala leisi a yu mi e kon begi moni. Papa, efu wan manenge ná a moni, i gei wan zomaar sama ye. Mi boi, moni a libisama meke en. Dus a ná moni mu meke i de wan man. Mi lobi a fasi fa ye denki ye. Moni á poi meke i de koloku tuutuu. Ma sondee moni, papa, ya poi libi wan switi libi ye. Papa, efi i ná abi moni, da ala den sani san i wani du, ya o poi du den. Ye si, ya mu e denki taki te i abi tyaipi moni da i ná o go abi problem moo ye. Ma anga a fasi fa ye libi anga sama, anga a fusutan fi i, a dati o tyai i pasa. Mi abi wan wooko fanowdu ye. Syen e kii mi. Ala leisi te mi e luku miseefi na a sipikii, da mi e si taki anga ala mi universiteit pampila mi á man fende wooko. Mi wani wan wooko ye. Oho, mi boi, ye siibi? Opo, mi boi. Mi go boli wan pikin sani gi i. Mi sabi taki angii e kii yu. Opo, wiki, kon nyan wan sani. Papa, i boli? San meke ya kai mi wiki, mi go boli gi i? Aa, mi si taki i de weli weli, ya anda i go didon baka. I teke ete poti a ini oven? Eeye mi boi, mi wani meke i nyan bun. Aa, papa, i e du tumisi sani o. Winsi mi be de wan hii hii man di kon ya. A de a ini a kuku ete. Mi boi, mi be e denki, anga a pampila san i abi ya, a foto wawan i o poi fende wooko ye. Mi wani fi i go a foto baka, suku wan pikin peesi yuu, da i bigin suku wooko baka. Fu go a foto i abi moni fanowdu ye. A wan sani san mi ná abi. Wakiti, mi e kon. Aa, papa, a sani ya a moni o. Pe i fende so ipi moni? En san mi e du anga a moni ya? Aa, san na den tyaipi sani san i e akisi mi ya, mi boi, ee? Eeye, a moni i abi na ape, dati na a pensyun moni fu mi san den be o pai mi. Oo, no, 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 papa, mi á poi teke a pikin pensyun moni di den gi i ye. A mi na a sama san mu gi i moni ye, papa, a ná yu mu e gi mi ala leisi. I abi a moni ya fanowdu. Mi libi mi libi kaba, boi. Mi wani fi i go a foto baka. Gebroiki a moni ya, te i go a foto anda, suku wan peesi fu tan, da bakadati da i bigin suku wooko. En wanwan leisi mi o gwe kon luku i. Efi i abi san fanowdu, da mi o gwe sende san gi i tu. En efi i poti Gadu a fesi, i o fende wooko. Papa, mi á sabi fa fu gi i tangi fa i e yeepi mi ya ye. Wan dei tu, mi o meke i fii enke wan konu na a goontapu ya. Dati a san mi e paamusi i. Poti ala i biibi a ini Gadu ye. En anga a genade fu Gadu, i o fende san i e suku. Nefo! Hey! Fa a nango, andi i dë aki ta du sö? Long time, long time, man. Sonde useefi doo na foto. Andi i dë aki ta haliki nö? Ee, mi baala. U kon luku i. Welkom, welkom, man. Breiti fu si u ye. Wan bunu kamian i dë aki, man. Yu wan, man. Taafot, man. Luku a peesi fu mi no, mi anga yu á de fu a seefi level moo ye. Za a niveau fi i ke. Bebe, na mi abi a peesi ya. Ee, ma fa i go anga u, man? A peesi ya i e tan now? Eeye. Ma fa u fende a peesi? Ya, ma a peesi netjes, a de fijn, mi lobi en. Ma i sabi san, Mike, a o moo bun efi i go foloisi go tan anga Michael. Da u o paati a yuu osu moni. Da luku mi go na ape, da a man ya foloisi, da den man poti mi a doo. Bika da a feti anga sonde, di a ini a osu kaa. A man san yuu a osu gi mi á de so ye. Ee, u aliki. Mike, a yu u kon ye. U kon akisi efi i wani go anga u a wan reis san u o go. Wan reis? Pe? West Suriname. U o abaa Coppename liba. U o abaa Coppename liba? Ai. Fu go du san? Wan awoo mati fuu, i man wei wan gaan wosu fëën, man. Nöö i man kai u, böö go ala. Ei, Mike. Efi i si a uitnodigingskaart tu, wan foto fu a osu de na en tapu. Baala, a wan paleisi ye. En a ini a district a bow so wan gaan osu. I mu kon luku, i mu kon luku, man. A so, da a gei enke a man ape meke en ye. Mike, a ná gewoon a meke en ye. A toon wan gaan guduman. Mi sabi taki nownow i ná abi wooko. Da mi wani meke i kon meke u go chill anga a man. A man o pai hotel gi u. Gratis vervoer u o kisi. Eyo. A go u mu go anda, da u go meke piisii. San i e taki? Da oten u e go? I weekend aki, womi, weekend aki i soni dë. A weekend ya, zo snel? Ee, u o go feeda. Sata ndeti u dë aki baka, biga pleni mama anda kote u. Hii soni seeka kaa. A tuu? Eeye, a man taki a o gi u ala sani san u abi fanowdu, man. Da mi e kon anga u tu, mi denki u be mu pai. A ná wooko u o go wooko na ape, a nyan u o go nyan meke piisii. Baala, mi e kon ye, fa mi ná a neks e du ya. Kon a ini se, kon a ini se, kon a ini se, man. In de naam van de Vader, de Zoon, de Heilige Geest. Amen. U kon dyaso tide fu blesi a oso fu a brada dyaso. Espiritu Santo, wi kon dyaso makandra fu kon si na glori fu Gado. Luku fa Gado blesi a brada dyaso, a bow wan moi bigi oso gi en nanga en famiri. Wi e seigi da oso dyaso ini a nen fu da Tata, da Pikin, da Santa Yeye. Amen. Dan now, mi brada, wi sa koti da tetei dyaso, san e sori taki tide wi wei na oso fu a brada dyaso, èn wi abra en gi Gado na tapu. Mi connect na waya ye. No, Andy. E gi mi son barki, ma fu wan 5 barki. Meke mi poti en go a ini mi saka ye. Gi mi ya. Baala, enke a man ya mu man, di a man ya meke, a man ya meke moni. En a man ya á gaandi wan gaandi moo ye. Na a man ya, to. Na a man ya mi be e taigi u. A man san be kon stort a gaan moni na a bank, a dei di a bank be faillite. U sabi a toli ete, mi be gi u a toli, to. Na a man ya. Na a man ya. I man da hën disi. Ma a pëë na sipanta, ala si moni dë seei. Womi, i si fa i man bi ta hiti i moni tide a i kamian. Dala e, kowownu a bi ta hiti ën. Iya, a man e fiingi a moni, a man e fiingi a moni enke kowownu koti pampila e fiingi na a peesi. Ma i sabi san, kande a koneksi a man ya so abi meke a kon gudu so. David, i taki a man a i tuu poto. Sowtu bisinisi ai du? I ko dë aki ta hakisi soni. Dati mi á sabi. Ee, a man ai kon, ai kon, ai kon. Ako Dinawan. Ako. Ako Dinawan. Fa ai go, mi baala? Soni, kai mi wakiti wakiti. A yuu doo fu kon de enke mi ye. Ma mi á feele, mi á feele fu teke kansi, mi á feele. Wan kansi namo, wan kansi namo yu o teke a ini libi, boi, yu o kon gudu. Fa ai go anga i, boi? Fa ai go anga i, baala? Ako, Ako, wi geniet ya e. San meke i waka lontu anga wan tasi? David, ná kon taigi mi taki a gwe u e gwe kaba ye. Ako, u geniet ye, esde neti di u kon ya. Ala u. U á poi taki u á be abi en switi ya ye, ma u mu daai gwe a osu baka. U abi fu go meke moiti fu seeka u libi. Ala bun sani mu abi wan kaba. Ako, u e go. No, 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 no. Efu u taki dati u be geniet ya, san meke u e feti gwe? I sabi omen peesi u kan go ete pe mi á tyai u go? Pe u kan go, da u nyan, da u diingi, meke piisii. Meke u go koi, meke u go koi, mi o soi u moi peesi. Ako, a bun ye, ma u ná abi. We lasi moni a u liba ya poi. I spend omen moni a u tapu kaba. U dati e meke moiti ete, ma u be sa wani de enke i. I be kan yeepi u anga wan pikin sani. I taki en bun. We, i si taki mi e gudu. Mi abi tyaipi moni o. Ako, Ako. Mi sabi san na a problem. Efu u á lobi a hotel pe u de na ape, da u kan kon libi anga mi ya. Sabi omen kamba mi abi ya. Mi abi tyaipi bedi, no, u kan libi enke prinsi anga kownu. No, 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 problema á de a hotel, a hotel bun. No, u lobi a hotel. Da u bun. I sabi san yu o du? Tyai a tasi go poti baka. Da u kan gwe go kengi u koosi, da te u kon miti mi, da u o go a foto tide, u o go nyan diingi. Mi o meke u si tide fa guduman e libi. Mi baka nen na moni. Oo, no, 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 no. U bun kaba, na a tasi fu mi mi o go poti. Ei buti, tyai a tasi fi i go poti a ini se. I sabi san, David? Wan sani de di yu á si ete. A restaurant fu Papa Pi. Te i go nyan anda, i ná wani go nyan taa peesi. A fasi fa a baa de e boli den busimeti. Yu mma seefi á poi boli tu. Meke u gwe, mi baala. Na anda u o go. A disi na a peesi. Disi na a gaan restaurant fu Papa Pi. Kon meke u go a ini se. Mi e howpu taki a wan grap ye meke. San na a peesi pe i tyai u kon ya? Ai gei wan pina peesi ye. Mi sabi san i be wani si. Mi be sabi taki u be o wani si wan gaan peesi, wan moi gaan airco restaurant. Of kande u be wani go a den peesi pe u e kisi fried chicken anga den sowtu sani na ape. Den sani na ape a junk food. Disi na a peesi. Mi á taigi u taki mi o tyai u go nyan bun sani, no? We, ya ye kisi moi feisi busimeti. Ala sowtu sani san i wani. Efi i ná abi moni, ná i kon ya ye. Waka a mi baka. Unfa a nango, womi? Ya Kwaki, djunsu. Papa Pi, Papa Pi, i kine, a longi u an miti tu, womi. I sabi taa te u dë a ganda aki u ta njan. Tjenko, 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 Papa Pi. Wan bunu pisi bofo aki. Be mi tuusi ën go a mindi dë. Di u fii aki dë baa. Oke, oke, mi lobi fa ye boli ye, mi lobi fa ye boli. Kala, buta di tampa dë, Kwaki. Aai. Di sëmbë di o kedi jesi, na i piki mi. An bi tja dee booko wojo sondi aki, Kwaki. Gadu, an bi ta lau, sa o tja de, Kwaki. Ee pasa un ta pasa, nöö un pasa go döö. Papa Pi. Di baa. Papa Pi, i kine. Soni taki a i mi. Papa Pi. Na oto wan di a san na li jo kuma mi. I kine, a mi tyai den kon ya. Dee sondi aki. Mi tyai den kon ya meke den kon tesi san den e lasi. Mi e begi i, Papa Pi, seeka den. Mii, a soni u njan aki da de. Na gogo mi seei de sa fiki. Ma mi da ju hën tja de ko aki, nöö di soni di mi o sa da de da Fanta. Papa Pi, i sabi taki te wan pikinenge wani de enke en dda, da a o gwe luku ala sani san en dda e du. Den yonkuman ya san mi tyai kon ya, den wani de enke u. A fu dati ede mi wani yeepi den, meke den tesi wan pikinso. Kande dyonson a ya so den o gwe kon nyan, dus yeepi den, mi e begi. Winsi a wan pisi namo. Ee, mi o sa da de booko woyo sembe aki soni u nyan. Mi e piki i kaata, na gogo mi seei de sa piki o. Mi o sa da de di mbeti u mi u nyan, di dan mi seei de an o tesi. Te de dou, womi, na u be de kon aki baka, ma oto ya. Tya de bambi aki go puu aki. Te wan gaansama e gi wan pikin wan tiki anga faya, a sabi fa ai gi en ye. A de a di faya ye, womi. Te a si taki á poi holi a tiki moo, a o fiingi a tiki. Papa Pi, mi kan teke a slag gi den. Efu den du wan sani san á bun, u kan kon a mi. Yeepi mi gi den sani fu nyan. Gi den moi busimeti fu nyan. Meke den bigin fii a switi fu den sani san i e boli. Sowan fasi u o si efu den o poi. Mi e begi i, Papa Pi. Papa Pi, mi baala. I pasi aki noo ye, ma u di i begi mi. Ee, mi e begi, ná gi mi syen. Gaantangi ye. Ei, a ma da dee mii de. Den a wantu yonku boi sa wani kon fu kon tesi a sani. San na a sama ya so wani gi u ya? Sama a denki taki a de? A man e taki anga u enke wan pikinenge. Efu i be akisi mi, baala, mi á sabi fu san i de. Ma u sabi san? U luku a peesi pe u de ya so moo bun. Ná wan pina pooti sama a de ya. Womi, si dee wagi di dee sembe ko aki ta rei ya, womi. Luku ya, den man ya de e taki sani abaa wagi. Sondee den e taki sani abaa wagi. I ná e si den man sa sidon koosube fu a poort na anda no? Di u be kon a ini se, den man ape, mi hoop u si den. Yee ya, disi a wan kibii peesi ye. Disi a wan club fu den moo guduman fu Saanan. Mi dati, mi ná o gwe komoto ya te enke mi meke wan bun koneksi ye. Mi ná o gwe. David, rustig man, san i e ligei so? Ha, papa. Luku wan piki sondi aki. He, papa, i saka toli gi u di i si u taki u kon na a peesi fu i ya ye. U be denki taki a lobi i, a lobi u. Eeye. Ee i konda da wan pena sembe, an ta miti te i ko gudu. Di pena sembe de, an o feti u ko gudu moo. Papa, san i e bedoel? Di wowoyo di u de anda ko aki, taa unu ta ko bai sondi, womi, wan sa sondi feen. Kabakaba feen, unu hen de u sei. Da mi pa abi aki. Dee man, ei, dee man, un fusutan di sondi di man de ko taki de, womi? Mi dati, mi á fusutan ná wan sani seefi seefi. We, mi seefi tu. A gaandi de na ape a zomaar e taki sani. Baala, ke u nyan ye, a fu dati u kon ya. Di moni we, di moni we, di moni we mi ke. Di moni we, yu no we, yu no we. Ya man, i e singi ye. A mati fu u meke u fegete taki u abi na sama. Mi ta piki i, womi, di man de ta seeka. Baala, kwe, womi. Abuji, wani gi i man taanga ye. A fasi fa i toosi u piki den dala tu. Yu, Abuji, mi e si taki moni e meke i kon taanga. Mike, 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 wakti, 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 wakti. I á be si David? Ma si fa a be feti baka a moni. No, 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 i á mu bigin anga mi, i á mu bigin anga mi. Efu i be de keeper fu nationale selectie, noiti u á be o lasi. Bigin go schrijven na wan team. I sabi san? Di a be e fiingi SRD, mi á be booko mi ede tumisi. Mi e denki, a soso 5 SRD. Ma di a man bigin e fiingi dala. Ameekan dala ye. A de sani fu kon a tapu. Oke, oke, wakti, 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 wakti. Oe, kon u fika den grap, kon u fika den grap. A moni san Obinna meke ya, mi á denki taki a bai ai bai sani seli baka ye. Bigin luku a osu san a bow. A osu san a bow ape, a 20.000 euro. Luku a kaw gi mi. A sani da moni o. San 20.000 euro? Ma luku a osu bun. Ee, Abuji, efi i wani bow sowan osu, da i mu abi 200.000 euro, da i kan bigin. Awaa, fa i ta kai moni, womi, i man aki ná fusutan moni. I sabi en, di baa womi, ma u be o taki di soni aki e, womi. Di man de yonku poi, di moni di a abi de. Mi sabi, ma na dee penapena wan ya dendu a ko gudu so. Me si sembe ko gudu hesi a Saana so wan daka. We, mi, soni dati a wooko a mi fusutan. I sabi san mi dati e denki? Obinna musu fu naki a jackpot. Mi á sabi pe, ma zeker a naki a jackpot. Naki jackpot? Ma a bai a lot? Ke Maxi, san i e bedoel? Ma di soni, mi sabi di man aki. A tweede klas lagere school noo a dou. Hen a ta mbei moni so? Noo mi a universiteit pampia. Wakti, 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 wakti man, meke u si a sani so. Kande u á sabi. Kande en dda dede fika moni a baka gi en. Mike, sowtu famii? San den abi fu a erf? I ná e si taki a wan nyun osu a bai? I seefi sabi en mma. En mma de pena pena ede, a ná abi moni. Obinna na wan kii sama san e libi a ini gudu. Da sowtu bisinisi a man ya e du, mi wani sabi. Fa mi dati o du sabi? Mi abi wan idee ye. Ma a lobi taigi mi taki ai importeer sani, da ai seli den baka. David, yu ná o feni ganyan. I seei sabi eti, i bi ta wooko a bank ala. Noiti mi si a ko ku wan pampia taa a ta importeer of a ta exporteer, a abi wan bedrijf. Zomaar a ta fan, womi, ná wan toiletpapier seei a sa importeer kon a Saana. Ai. O taki en fu papa, i so de. U yee ya. Da miseefi o taki mi e exporteer tu. I sabi san mi dati e denki? Obinna musu fu go a wan dunguu peesi. Ne a daai kon baka a wan guduman. Mi á sabi pe a go yee. Ma efu oiti mi kon sabi pe to, efu oiti mi kon sabi san a du, mi dati o teke mi kansi yee. David, David, ná bigin denki so yee, daalika yo toon wan gaan fuuman. I a leti yee. Da so u mu luku bun fosi u go du sani yee. Moni á makiliki fu meke so. Ei, Mike, i a be leti yee, u mu luku moo bun san u o du. En mi dati mi á o go rof en mi ná o go fuutu. Oo, dyonbo teke taki a noiti yee. Papa, o langa i tanpu ya kaba? Oo, no, mi á de ya tumisi langa yee. Den buurt sama taigi mi taki i be de ini den buurt, dus dadelijk i o kon. Oo, welkom, papa. Kon, oke, papa, doo, meke u go a ini se. A bun. Disi a den nyanyan sani, kati a i de go a ini a kuku. Papa, a á be de fi i be tyai sani kon moo yee. Mi a moni ete fu bai sani fu a moni san i be gi mi. Ma mi boi, seefi i si, i á fende wooko ete. Dus solanga mi poi yeepi, a á de fi i feele, mi o go e yeepi i. Te enke i fende wan wooko. Gaantangi yee, papa. A be taanga gi i fi i fende a peesi ya? No, a fasi fa i be soi mi en, da a á be taanga. Oo, a moi peesi i e yuu ya. I á mu gwe komoto ya gewoon so yee, te enke i fende wan bun wooko, da i kan luku san yo du. No, mi e biibi taki anga a genade fu Gadu sani o waka bun gi mi yee. Mi e mokisi anga wantu olo mati fu mi tu, da den o yeepi mi suku wooko. Ma i mu luku bun anga a matimati sani den dei ya yee. Biginbigin den e gei bun sama, later da i e si tuutuu sama a den. A ini a foto u de. En ala sowtu sama e libi a ini a foto ya. En foto a wan peesi pe libisama e kengi. A wan enkii bun mati san i kan abi na Yesus Kristus. Dus mi e begi i, mi boi, ala dei i mu e leisi Beibel. Winsi ye fuga fi en. Mi opo i abi a Beibel san mi be gi i ete. Ah, ná span, ná span, boi, mi o gi i a Beibel fu mi ya. Mi o bai wan taawan. A moo bun fasi fa i kan abi succes a ini a libi, na te ye begi. Ná feegete en noiti yee. Gaantangi yee, papa. Mi o go boli wan pikin sani gi i. Oh, no, no, a á de fi i go meke sani fu nyan ete. Later mi o nyan, mi nyan kaba. Gi wan pikin sani fu diingi. Ei, Sonde. Sonde, weki man. Mi wani taki anga i fa i. Sonde, mi dati wani meke moni. Bunbun moni. Mi weli kaba fu koli miseefi ye. Mi de ai denki taki mi o fende wooko fu si a lei kaba. Mi now. Bijna a yali ya tapu kaba. En mi á fende ná wan sani ete, ná wan sama kai mi gi wan sollicitatiegesprek ete. Sonde. A yuu doo kaba fu u opo du wan sani ye. I sabi fu saide? Bika efu a mun ya tapu, u ná o man pai fu a yuu osu moo, mi ná a moni moo. Da a sitaati den o poti u. U mu suku wan fasi fu meke moni ye. U mu meke en. We, David, i ta booko hedi ku i soni aki poi e. I sa andi, puu dee soni dë a i pakisei e, womi. Bo wa feti fu u ko gudu ku maimai, ja sa andi a du ko gudu. Dus puu i soni dë a i pakisei. Oh, David. Mi á poi siibi, mi yee fa u e taki ya so. U abi fu du wan sani ye, u á o poi libi so. A sani san a gaandda taki de a ini mi ede ini ete. Eeye o. A taki u á mu go a ini a wowoyo san u á sabi sama fi en, daalika a u den o seli. A u den o seli o. I taki en bun. Mike, i taki en bun. Ma hei. Ma si en so. U kan go a ini a wowoyo ya anga wi ain opo opo. Da u ná o toon den sani san den e seli, ma a wi o go e bai den sani ya a ini a wowoyo. A bai u o go bai sani. Hei, David. Mi dati, mi á lobi fa a fasi fa yu e denki ya ye. Daalika yo tyai wi go a ini sekte. Luku a man ya gi mi. Mi de seiker taki a feele i e feele kaa. Yee ya, mi baala. Obinna baala anga en mma de ya a libi ete, en ná wan sani á du den. Obinna en uman, en uman e tan a ini London, a ini London ye, ai geniet fu a moni fi en na anda. Mi á denki taki a ini sekte a de. Kande u á sabi, ma mi dati, mi be akisi Obinna kaba ye. Mi akisi en fu a soi mi fa ai meke a moni, ma a á wani taigi mi. Saide? Saide meke a o taigi i? Den sowtu man pe ná e fitoow ná wan man ye. A fu dati ede u mu go miti Papa Pi. U abi fu go taki anga Papa Pi. A man sa abi a pikin restaurant fi en na ape a ondoo a manyanbon. A o poi yeepi u ye, u musu fu go ne en baka. A man sa lobi u na ape. A be o bun efu u be abaa liba go miti a dda na ape baka ye. Efu u go taki anga Papa Pi tu, mi de seiker taki a libi fu u ya a o kengi. Luku ya, fo gaangaan manengee, a so u o tan libi. Sidon ya sondee wooko, fo gaangaan manengee a ini wan kambaa. U abi fu go miti en ye. U abi fu go a Papa Pi. Sama o kon anga mi? A man sa ya leti. I fasi fa o mu ko ku i, mu yee fa e landa mi tu. Mu e kui pe na aki kaa, mi o ko ku i. Oke, moi so, dati ne, dati ne, dati ne. Buti, sa i dati e denki? David. Mi dati, mi á kaba lobi a idee fi i ya so ye, ma a na mi u o go, dus mi o kon anga u. Moi so, ala sani o waka bun, a á de fi i feele. Mike, o fa anga i? Oh, baala, mi dati mi o denki en ete. Oh, luku a man ya bigin anga den sani fi en baka. Mike, a ná ten fi i didon ya e denki sani ye, u ná a moni. Bigin taki now san yu o du. Yee san mi e taki, a ná ala leisi i dda o poi yeepi i so ye. Eh? Yu wani wan 10 SRD, i mu lon go ne en. Tamaa i e suku wan 5 SRD, i mu lon go ne en. Yee ya, a yuu doo kaba fi i dati bigin solugu i dda ye. Opo du wan sani meke i dda fii bun. A yu mu solugu en now. A omen yali kaba yu dda solugu i, Mike. Ofu te a dede fosi yu o du wan sani gi en. Ná didon na ape e denki ye, meke u go meke a moni. Meke u go, go miti Papa Pi. Ma David, mi denki i abi leti ye. Mi o kon. Moi so. Boi, o langa i taki i be o de na ape? U o de na ape fo dei namo. A wan keliki konferensi. O, wan konferensi? Ee, papa. A wan programa gi den yonguwan. En da, a fo dei u o de anda? Eeye. Mi o meke moiti fu kan meke wantu koneksi na ape. Omdat tyaipi taa baala a ini a biibi o kon na ape. En bijna ala den e wooko a ini gaan bedrijf, dus da mi e weti anga lasti dei. Kande mi kan fende wan wooko. Wel, efu a dati na san i wani du, meke mi begi anga i fosi i go. A Tata fu mi sa de a ini heimel kondee. A Tata fu a sama sa ferlusu wi, Yesus Kristus. A Tata fu Abraham, Yakob anga Isaak, blesi wi. Wi e kon a yu fesi fu gi yu nen glori fu di yu na a sama sa meke u. Mi Gadu, mi Tata, a boi fu mi o teke wan waka fu go a wan peesi. Mi e fika mi boi a ini yu ana. Anga a santa buulu fu Yesus Kristus, mi wani fi i tyai a boi fu mi ya go en tyai en kon baka a osu. So taki na a kaba, a nen fu yu sa tan hei. Fu dati ede wi e begi a ini a nen fu Yesus Kristus. Amen. Dee bambi dë. Mi bi piki unu taa wan musu ko aki u ko suku sondi dë u njan möön. Un mbei hesi pasa ko kumutu a di kamian u mi. Papa Pii. A yu u kon luku ye tide. A na Obinna tyai u kon ya. Da andi? Fu andi hedi un ko luku mi? Ee di taanga jesi Obinna dë, hën tja unu ko aki. Nöö ma ta si unu ko aki, dus un mbei hesi pasa ko kumutu aki. Papa, u wani du en. Andi? Papa, u wani go a ini a woyo san i be e taki. Ma a ná enke beeniman ye. U wani go enke sama sa e seli sani de, u wani seli sani. Wowojo? Un wowojo seei i ta taki, womi? Di gaan wowojo naa di loni wowojo, un di u de i ta taki? Papa Pii, u de kabakaba fu teke u kansi, bika u á lobi a libi san u e libi nownow. U si den sama sa kon ya kaba, papa, en u á wani libi a pina libi na ape moo. Papa Pii, a dei di u kon ya da u si taki a so guduman e kon ya. U wani kon a ini a grupu fi i, u sabi taki i kan yeepi u, u e begi. Aai, Papa Pii, u ta begi i baa, heepi u. I sabi jeti di u bi ko aki ö. I bi piki u taa wa sa na andi u ta tja u seei ko tuusi aki tu. Di den wan leti. En Papa Pii, u á be mu kon u wawan ya. Dyonson yu o denki taki u wisiwasi. Ma hën, un dë tu? Ma efu yu á poi yeepi u, da u o daai go baka pe u komoto. Ma papa, u sabi taki wan sani e pasa ya ye. Neen u taki meke u kon a yu, u si taki a yu o poi yeepi u. Yeepi u fu u kengi u libi. Gaantangi ee, ma sö ma du un ko taanpu aki ta fan, biga ma fusutan unu. Wan hii 10 miniti un fan aki kaa, wan tja mi ko a limbo jeti. Mi si taa wan bumbuu soni u taki, un pasa ko kumutu aki. Ma Papa Pii. Tja pasa ko kumutu aki ee wan kë mi kai sikoutu. Nounou. Ma saandi tja unu du dee bambi aki ko aki? Halo, Obinna. Womi, mi kë si i nounou, i musu ko a mi aki a musu nounou ee. Disi na wan pëëpëë sondi, na hati mi, na wan kodo sondi. Ko, i musu ko aki. Go end. No need to worry, no need to cry. If you live life, one day we go die. That your Jeep wey dey garage, leave am go. The million million wey full for bank, na leave am go. The beautiful baby you say you love, leave am go. The mighty house wey dey Lagos, na leave am go. Oh, leave am go. Come and go. This world na market, we must come and go. Leave am go. Come and go. This world na market, we must come and go. That your Jeep wey dey garage, leave am go. The million million wey full for bank, na leave am go. The beautiful baby you say you love, leave am go. The mighty house wey dey Lagos, na leave am go. Oh, leave am go. Come and go. This world na na market, we must come and go. Leave and go, come and go. This world na market, we must come and go. That your Jeep wey dey garage, leave and go. The million million wey full for bank, na leave and go. The beautiful baby you say you love, leave and go. The mighty house wey dey Lagos, na leave and go. Oh, leave and go, come and go. This world na market, we must come and go. Leave and go,